Bom, kona-ba kazu COVID-19, iha fatin ne'ebé ha'u hela ba estadu Ceará, sidade Fortaleza, parte nordeste do Brasil. Iha ne'e primeiru kazu konfirmadu ne'e iha dia 13 de abril, ou de março. Nune'e iha dia 14 ne'e, governu estadu hasai kedan dekretu ida hodi ema hotu hala'o karantina iha uma de'it. Ba vírus COVID-19 ida-ne'e, hanesan pandemia globál ne'ebé ke afetadu tebetebes ba mundu ninia vida. Tanba ne'e ami rona orientasaun sira-ne'e, ami izola an iha ami-nia hela fatin. Povu doben Timor-Leste. Ha'u dekreta estadu emerjénsia atu prevene kalamidade públika ida akontese ba ita. Ha'u-nia sentimentu ba situasaun estadu emerjénsia iha Timor-Leste ne'e di'ak ba ha'u no mós ba ita hotu nia saúde, hodi prevene an husi moras vírus korona ka COVID-19 ne'e. Povu doben sira Timor-Leste nian. Oras ne'e, tama ona iha Timor-Leste foin ida. Maibé pasiente ne'e hatene oinsá haree an. Nia buka kedas ajuda husi pesoál saúde. Governu mós foti kedas medidas balu atu moras ne'e labele da'et ba beibeik husi pasiente ne'e. Ita harii ona fatin kuarentena atu monitoriza sira ne'ebé mai husi país afetadu sira. Otél balun nakfilak ona ba fatin kuarentena. Ita iha ona fatin izolamentu, fatin tratamentu. Médiku sira ho espesialidade oioin tau ona sira-nia matenek hamutuk, servisu hamutuk. Atu habelar servisu ne'e, ekipa interministeriál ho Organizasaun Mundiál Saúde halo daudaun ona. Televizaun, rádiu no meiu komunikasaun seluk hanorin daudaun oinsá ita hasees an husi moras ne'e. Presiza lori informasaun sira-ne'e to'o suku no aldeia hotu-hotu iha Timor-Leste. Ha'u husu povu tomak atu husik ekipa Estadu hala'o sira-nia servisu ho apoiu husi Organizasaun Mundiál Saúde. Hotu-hotu tenke kolabora atu ita bele manán ita-nia funu boot ida-ne'e. Luta ida-ne'e ita hotu-hotu nian. Iha tempu badak, ha'u hamutuk ho Primeiru-Ministru no espesialista timoroan no husi mós Organizasaun Mundiál Saúde, ami sei vizita fatin sira ne'ebé Governu Timor-Leste organiza nu'udar kuarentena ka izolamentu. Maluk doben sira, povu doben Timor-Leste. Timor-Leste halo parte grupu país ikus liu ne'ebé moras koronavírus foin tama. Ita aprende husi país sira ne'ebé hatán kedas no hatán ho susesu. Tanba ne'e, Governu husu ba Prezidente Repúblika atu hala'o prosesu ne'ebé fó dalan legál ba Estadu Timor-Leste tomak hamriik hasoru inimigu boot ida-ne'e. Hafoin simu pedidu husi Governu atu deklara estadu de emerjénsia, Prezidente Repúblika haree ba rekizitu konstitusionál, haruka karta ba Prezidente Parlamentu Nasionál, akompaña ho mensajen klaru ida katak ita presiza duni períodu ida ho estadu emerjénsia. Parlamentu Nasionál hatán ba pedidu ida-ne'e ho responsabilidade tomak. Povu doben Timor-Leste. Ha'u dekreta estadu emerjénsia atu prevene kalamidade públika ida akontese ba ita husi COVID-19. Ha'u dekreta tanba Konstituisaun fó dalan ba estadu emerjénsia bainhira iha kalamidade públika. Ha'u dekreta ho autorizasaun husi Parlamentu Nasionál. Ha'u halo ida-ne'e ho responsabilidade tomak, nu'udar Prezidente Repúblika, atu proteje ita-nia ema, atu la husik moras koronavírus destrói ita ida-idak. Ha'u-nia sentimentu ba situasaun estadu emerjénsia iha Timor-Leste ne'e di'ak ba ha'u no mós ba ita hotu nia saúde, hodi prevene an husi moras vírus korona ka COVID-19 ne'e. Tanba ita hotu hatene, moras COVID-19 ne'e partilla ona iha nasaun barak, no ema barak mak sai vítima ba moras ne'e. Ita-nia nasaun Timor-Leste mós hetan ameasa ba moras ne'e. Kuidadu ita-nia saúde hahú agora, antes tarde. Ha'u-nia servisu nu'udar negosiante ki'ik fa'an hahán, taka ladún iha problema. Problema boot maka moras vírus korona ne'e la'o. Mai ha'u, osan la iha ita sei buka, mas ema mak la iha, liafuan buka la iha. Ho nune'e, provizoriamente, ha'u-nia negósiu ki'ik ne'e taka, hein to'o situasaun normál fila fali mak oke. Mensajen prevene an ba ita hotu. Primeiru, hakmatek iha uma ka lockdown iha uma, keta haluha halo orasaun barak. Ne'e ha'u hanoin importante tebes. Segundu, fase liman beibeik wainhira atu han, ka fila husi fatin ruma. Terseiru, wainhira la'o sai emerjénsia karik, keta haluha uza masker ka luvas. Ikusliu, ha'u-nia respeitu ba doutores, enfermeirus, no governu, bom trabalho, ami-nia vida iha imi-nia liman no desizaun. God bless you all. Relasiona ho estadu emerjénsia ne'ebé maka agora daudaun válidu iha ita-nia rain, hanesan timoroan, i hanesan umanu, ida ne'ebé kriatura Maromak tau. Ita hatene katak estadu emerjénsia válidu ona iha dia 28, meia-noite, ita-nia estadu dekreta ona estadu emerjénsia, atu ita bele kolabora ho médiku sira no mós entidades relevantes sira, atu prevene an husi vírus ne'ebé maka agora espalla iha mundu tomak, i hanesan mós preokupasaun ba ema hotu iha mundu, ba nasaun hira ne'ebé maka agora afeta ona moras ida-ne'e, i inklui mai Timor-Leste, mai ita seidauk iha pozitivu ba iha moras ida-ne'e, maibé ida-ne'e mós hanesan mai ita atu antisipa tebes. Tanba ne'e pesoál ba ha'u, agradese ba ita-nia estadu, tanba dekreta ona estadu emerjénsia, ida-ne'e katak ita atu prevene an, hodi luta hasoru vírus ne'e, tanba vírus ne'e, fó perigu tebes ba ita-nia vida umana. Relasiona ho estadu emerjénsia bazeia ba isu COVID-19, ita-nia pozisaun hanesan servisu-na'in, pesoalmente ba ha'u, hanesan mós servisu-na'in, ita hatene katak estadu emerjénsia ne'e válidu ba ema hotu-hotu, tantu funsionáriu públiku, tantu funsionáriu privadu, i tantu funsionáriu NGO sira, hotu-hotu tenke hakru'uk ba estadu emerjénsia. Tanba ne'e mak ba iha ami-nia pozisaun, hanesan funsionáriu privadu iha kompañia, i nafatin ami hala'o ami-nia atividades, maibé ita hatene katak iha dekretu-lei fó sai katak, ita-nia atividades hotu bele halo, maibé ita limitasaun ba ita-nia atividades, movimentu, no mós ita-nia servisu sira-ne'e, ita tenke ser hamenus, i limitasaun mós ba iha oras. Tanba ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan, ami durante loron ida ona, hanesan horisehik iha 28, sábadu, ami kompañia privadu servisu to'o iha sábadu, maibé ami nafatin servisu iha uma ona, maibé ho maneira ne'ebé ami halo, mak servisu online liuhusi email no WhatsApp. Email, WhatsApp fasilita ami atu nafatin update informasaun ba kliente sira. Tanba ami nafatin kolabora ho kliente sira, bainhira kliente sira presiza, i ami nafatin atende. Atende maibé ho maneira liuhusi email no WhatsApp. No mós update informasaun ba funsionáriu sira atu nune'e bele proteje an, se ba servisu karik tenke uza atributu sira ne'ebé bele asegura hotu-hotu nia saúde. Ida-ne'e mak ba asaun i pesoalmente ba ha'u nu'udar servisu-na'in, i toma mós knaar i responsabilidade ba staff lubuk ida. Ne'ebé nafatin kolabora ho staff sira no mós kliente sira, atu nune'e ita bele antisipa husi moras sira. Ha'u-nia mensajen ba maluk timoroan sira hotu, ba família sira, nu'udar ita umanu, ita hotu-hotu antisipa hotu ne'e, tanba ita hatene moras ne'e perigu tebes ba ita, tanba ne'e maka wainhira iha atividades barak karik tenke hamenus i kumpre tuir dekretu-lei estadu emerjénsia ne'ebé fó sai ona, keta movimentu barak liu karik, hamenus movimentu, hamenus movimentu i hamenus wainhira hamutuk-hamutuk barak tenke ser diminui ona, hanesan dehan katak ita hetan malu, hasoru malu labele kaer liman i labele besik malu, ne'ebé fó sai husi dekretu-lei, tanba sira-ne'e hotu ita tenke ser kumpre hodi proteje ita-nia an liuhusi vírus ida-ne'e. Tanba vírus ne'e perigu tebes ba ita hotu. Ne'ebé kuandu la'o karik dehan uza máskara, tenke uza máskara, uza luvas, tenke fase liman wainhira kaer buat ruma ka sai tama uma, tenke fase liman kuandu loron, sai mai uma tenke hariis, ho buat sira-ne'e hotu. Wainhira ba loja, ba fatin ne'ebé mak ema fasilita ona, agora ita haree katak iha instituisaun barak, loja barak, iha uma barak mak ema hotu-hotu tau ona bee ho fase liman, i ha'u sente ida-ne'e buat di'ak tebes, atu nune'e ita iha ona konsiénsia wainhira ba iha fatin ruma, ita bele hatene ona katak fase liman importante atu proteje ita-nia saúde. Bom, kona-ba kazu COVID-19, iha fatin ne'ebé ha'u hela ba estadu Ceará, sidade Fortaleza, parte nordeste do Brasil. Iha ne'e primeiru kazu konfirmadu ne'e iha dia 13 de abril, ou de março. Nune'e iha dia 14 ne'e, governu estadu hasai kedan dekretu ida hodi ema hotu hala'o karantina iha uma de'it, fatin ne'ebé ema bele loke mak hanesan supermerkadu, farmásia no ospitál ne'e. Ne'ebé ami nu'udar estudante mós ami agora ne'e hala'o ami aula online de'it, aula prezensiál la iha. Ba ha'u pesoál ha'u sente ho karantina ida-ne'e di'ak tebes para ita hodi hala'o prevene an ba moras ida-ne'e, tanba ita hotu hatene katak vírus ida-ne'e nia da'et lais tebes. Tanba ne'e di'ak liu prevene an iha uma de'it. Ha'u-nia mensajen ba famílias no timoroan tomak iha Timor, di'ak liu kumpre ita-nia dekretu ne'ebé mak ita-nia governu fó sai ona atu estadu emerjénsia, atu ema hotu iha uma de'it, ne'ebé di'ak liu kumpre, no mós ba família sira, inan-aman sira, família sira ne'ebé mak tama iha grupu de risku, hanesan inan-aman sira ne'ebé mak idozu ona, ou sira ne'ebé mak iha moras hanesan hipertensi, diabetes, ou kardiorespiratóriu, hanesan sira ne'ebé mak iha asma, sira ne'ebé mak iha bronkite, di'ak liu prevene an, tanba ita-boot sira-ne'e tama iha grupu de risku, di'ak liu ita-boot sira lalika sai, iha uma de'it, presiza buat ruma atu hola karik, di'ak liu haruka ba ema joven sira mak sai bá hola de'it. No mós ha'u husu ba joven sira no maluk sira ne'ebé mak fuma karik, di'ak liu hapara tiha lai fuma. Obrigadu, ha'u-nia mensajen.